Hello, etu tu kote ase koile, Karbi khan la jacket, Karbi khan la dress, Karbi khan la sob dress khan yate pai de. Sabi. Hoile bi etu din jaise. Etu necklace ase Karbi khan la na. Design, design. Alag alag la necklace ase. Etu din jaise hoile bi unfortunately pani gira para apni khan ke moi sob dekhabo to para nai. Etu ladies khan la belt ase, sabi de. Etu tu necklace khan sabi to Karbi khan la use kore de. Karbi la dress khan, buri ama khan, chukri khan, ama khan sob use kore, chokra khan la bi ase. Etu Karbi la dress. Etu sabi, etu sob Karbi la dress pai de yate. Etu side khan kose ase, etu sob to self help group khan la ase. Etu self help group khan la alag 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 dukan la nam ase. Dress khan, jacket khan sob pai. Sob yaha yate sob pai, sabi de. Dikse buri ama bi kini ase. Purse khan, wallet khan, jacket, aru etu jaga te berabole jaga. Dikse bacha khan la jacket eman sundor sundor ase. Etu tu Karbi Anglong la waterfall kot kot te ase, etu ase de. Etu Karbi Anglong la tourist etu department ase. Etu tu Karbi Anglong la map ase. Yate ki ase sob pai yate, waterfalls khan, berabole park khan sob yate ase de. Hey, dikse etu bi waterfall ase. Etu sabi. Nilip Adventure, etu sob YouTuber khan la. Nilip te ki ki pai na, aru west te ki ki pai, east te ki ki pai. Etu sob etu ase sabi. Sundor ase na? Next year te ahibi de. Etu Karbi Anglong la pahar ase. Apapapa, sundor ase na? Sob eman sundor ase etu de. Etu ase de jaga tu, eman sundor. Etu Karbi Anglong te pa saman khan ase de. Thank you for watching.